Hast du mol äwa jedocht, wan de Bibel sajcht jleewen, un soo aus daut Johanes 3 Varsch 16 sajcht, daut Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aule dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen han. Hast du mol aun jedocht, hast du mol äwa jegrabbelt, waut daut meent, daut aul dee, dee aun am jleewen, dee woaren nich veloren gonen? Vondoag dän Dach, jleew ekj, hab wie daut äwa däm aul too jlikjjeltich jenomen, wan wie sajen: "Oh, ekj jleew, ekj jleew aun Jesus Christus." Woo wiet jeit diene Leew aun daut? Ooda woo wiet jleefst du? Wan wie daut werkjlich bekjikjen, soo aus daut en 1. Petrus 2 Varsch 7 sajen deit, dan sajcht daut: "Fa junt, dee jie jleewen, es dee sea wieetvoll, dee Akjsteen, von waut hee hia dit soo räden deit. Oba fa dee, dee nich jleewen, es jrod dee Steen, dee dän Bulied veschmeeten, de wichtichste Akjsteen jeworden." Soo hia, wan wie dise kjikjen doonen, dan seenen wie daut, daut jleewen, ooda daut jleewen, haft nich bloos to meenen, daut ekj sto doatoo, daut Jesus mol wia, daut hee aum Kjriez stoawen deed un oppstunt un nom Himmel foaren deed. Oba daut haft met een Jehuarsaum to doonen. Un wan daut hia dit soo sajcht, un oba fa dee, dee nich jleewen, es dee jrode Steen, dän de Bulied veschmeeten, de wichtichste Akjsteen jeworden. Daut nich jleewen, daut es Onjehuarsaum. Un wan wie dus doa soo nenkjikjen, dan seenen wie daut, woo wichtich daut es, daut wie jehuarsaum sennen. Wan jroden too de beese Jeista sajen, daut ekj jleew daut, daut et een Gott jeft. Ekj jleew, daut Jesus Christus hia opp Ieed komen deed. Un see jleewen daut uk, daut hee aum Kjriez stoawen deed. Un wan wie en Jakobus 2 Varsch 19 seenen, dan weet wie daut, daut de beese Jeista jleewen daut uk un dee zetren doabie, wan see weeten daut, daut see kjeene Radunk doabie han. Un daut jleewen. Soo, aun waut jleefst du? Ooda woo jleefst du? Un wan wie hia dit soo daut Wuat jleewen seenen, dan haft daut eene jratre Bediedunk aus bloos daut toostonen, ooda daut jleewen, daut Jesus hia opp Ieed jekomen es, ooda daut daut een Gott jäwen deit. Daut es een jratret. Un wan wie no 1. Petrus 2 kjikjen, doa es daut soo aus daut uk, seenen wie daut, daut daut Jleewen haft eene jratre Bediedunk. Soo, wan du sajchst, daut ekj jleew, doamet daut du sajchst, ekj sie Gott jehuarsaum, ooda ekj sie Gott jehuarsaum, dan wudd wie dän Varsch soo dit soo läsen. Fa junt, dee jie jehorchen, ooda jehuarsaum sennen, es dee sea wieetvoll, de Akjsteen. Oba fa dee, dee nich jehorchen, es jrod dee Steen, dän de Bulied veschmeeten, de wichtichste Akjsteen jeworden, de Steen, äwa dän Menschen faulen woaren. Soo, doa seenen wie daut, daut Jleewen haft met Jehuarsaum to doonen, ooda jehorchen. Daut es nich schwoa, een Mensch jehuarsaum to sennen, ooda horchen, wäm wie leef han. Wie doonen boolt irjentwaut fa eene Persoon, waut wie leef han. Un daut es uk krakjt daut soo. Doa seenen wie daut, daut wan Jesus Christus ons Akjsteen es, onse Grundlienje es, dee mott met Leew vebungen sennen. Dan mott wie Jesus Christus kjanen lieren fa wäa hee es. Dan woat ons daut een Unjascheet moaken, dan woat ons, woa wie wellen am jehorchen un am jehuarsaum sennen. De Hoopriesta un de Schreftjelieede to de Bibeltiet, see kunnen daut nich vestonen. See wullen leewa sikj aun daut Jesaz fausthoolen. See wullen leewa sikj aun de oole Schreften fausthoolen. Wan daut wia äant makel, jo, wan dee Varsch kunnen see dan trajchtsaten, soo daut äant daut een Jefaulen wia, om daut see kunnen doamet aundre kontrollen. Un daut wia äant leichta, wan see wudden sajen: "Ekj jleew aun Jesus Christus", un Jesus Christus jehorchen fa wäa hee wia, dan dee wia daut Jeschenkj, daut wia frie, daut wia äant schwoa. Un doawäajen wort daut äa Akjsteen, waut äant faulen moaken deed. Un daut es waut Petrus hia soo von räden deed. Daut es een Steen, äwa dän de Menschen faulen woaren, een Steen, dee äant woat to Faul brinjen. Wan daut es frie. Wan wie wudden kjennen ons de Radunk betolen, dan wudden wie foaken sajen: "Okay, dan weet ekj daut, daut ekj sie jerat." Oba de relijeese Menschen, dee jleewden daut, daut Gott bloos aun de Grenzen, waut see jesat hauden, wirkjen deed. Un daut wia, wua Jesus to an äwen säd, daut see wieren een Schlangenbroot soo. Wan Jesus säd an, wäa see wieren un daut see nich daut Woare to hoolen hauden. En Lukas 2, Varsch 24, daut es doa, wua Jesus een kjlienet Baby es un hee, doa es daut siene Elren, doa es daut see em Tempel nenkomen doonen. En Lukas 2, Varsch 34, doa es daut see wia een Profeet Simeon. Hee kjeem doa, hee neem Jesus, doa es daut see en siene Oarms nen un säd to Maria, Jesus siene Mame: "Dit Kjint es doatoo bestemt, doatoo jebuaren, daut derch am en Israel väle woaren to Faul komen, väle woaren wäajen dis Akjsteen faulen." Un uk daut väle derch am woaren oppjerecht woaren, daut dee woaren daut frie Jeschenkj aunnämen un daut dee woaren de Radunk han doaderch. Hee woat een Tieekjen sennen, wua eenje doajäajen räden woaren. Un daut es waut de relijeese Menschen deeden. Un dee brochten am bat aum Kjriez, wan see kunnen daut nich venämen, daut doa de Radunk wia. Un Jesus säd an daut gaunz jlikj en Matäus 15, daut, kjikj mol, de oole Schreften, waut dee soo sea fausthoolen doonen, daut rät aula von mie. Un daut kunnen see nich vestonen. En Galata 5, doa sajcht daut: "Leewe Breeda, wan ekj doch prädj, daut de Menschen sikj musten beschnieden loten, ooda sikj aun daut Jesaz fausthoolen musten, wuarom wudd ekj dan Vefoljunk lieden?" Un hee deed an daut frie Jeschenkj doabrinjen. Hee well an daut secha doastalen, daut hee deed nich sikj aun daut Jesaz fausthoolen, oba aun Jesus Christus. Daut wia siene Grundlinie. Un hee deed met Leew doabennen schaufen un hee leewd Jesus fa wäa hee wia. Un daut es wuarom am daut nich schwoa wia, Jesus dolla jehorchen aus Menschen. Un wan wie woaren Menschen wellen jehorchen, dan woa wie nich Gott kjennen jehorchen. Wan daut sajcht, wan du em Jehuarsaum to dän Wellen Gottes läwen deist, dan woascht du daut waut Menschen velangen, nich erfellen kjennen. Un wan daut, woa wie em Fleesch motten lieden. Soo, waut es diene Wol von däa un waut es miene Wol? Wäm woa wie leewa jehorchen? De Menschen un de menschliche Jesazen, ooda daut waut Jesus well han, waut de Heilje Jeist die un mie aun ons sajen deit, waut wie sellen doonen. Wan wie daut doonen woaren, wan Jesus sajcht: "Ekj doo bloos daut waut de Voda to mie sajcht daut ekj saul doonen", daut es waut ekj doo. Un daut es vondoag daut selwje. Wan ons Meista Jesus relijeese Menschen 2000 Joa trigj beleidicht, aus hee vom Jeist jeleit wort, woat ons vondoag uk vefolcht woaren. Un wie woaren aundre uk beleidjen, ooda wee doonen, krakjt soo aus Jesus uk. Un wie woaren näakjste Wäakj doavon hieren un von lieren, woo Jesus Menschen wee deed, doaderch daut hee sikj vom Jeist leiden leet, wan hee no Gott siene Stemm horchen deed. Soo, wan wie ons aum Jesaz wellen leewa fausthoolen, un sajen: "Oh, ekj jleew daut Jesus mol existieed," dan woa wie ons aun daut Kjriez steeten, soo aus Paulus hia en Galata sajen deed. Wan irjentwäa sikj jäajen de Woarheit von daut Evangelium stalen well, es daut Tiet, onen sikj to entschuldjen, beleidicht to sennen. Wie motten en onse Hoaten kloa han, daut wie jehuarsom sent to dän Jeist, waut Gott ons jejäft haft, un doonen, waut ons daut kost. Best du wellich, daut to entjelten, waut die daut woat kosten, no dän Jeist horchen un nich no daut Jesaz ooda de Menschen toom Jefaulen läwen? Woo steit dien Gloowen? Daut Jesus Christus existieed, ooda de Gloowen aun de Jehuarsom, soo aus 1. Petrus sajen deed? Daut du daut soo sajchst, daut de Gloowen un nich Gloowen, daut wadasprakjt sikj, soo daut es Jehuarsom ooda de Onjehuarsom. Best du wellich, Jesus Christus notofoljen, no dän Heiljen Jeist to horchen un daut jehuarsom sennen, waut hee sajcht, waut du saust doonen?